ฝึกความกล้าติซั่น พวกนั้น เป็นผู้ โอ้ย พี่บ้านจะไปรบกวนเขาก็ ไปให้เขากังวลเฮ็ดหยัง เดี๋ยวจะเอออ้าเอออ้ากันอีกแหละ ไปฝึก ฝึกให้มันรู้มันเห็น ฝึกให้มันผ่านความกลัว ให้มันผ่านความกลัวความกล้า แต่คนเฮามันผ่านความกลัวได้แล้ว ความย้านได้เบิดทุกอย่างได้แล้ว มันก็สบายนั่นแหละ คือพวกเฮาคนทั้งหลายที่กลัวที่กล้า ก็เพราะว่าย้านเจ้าของทุกข์ยาก กลัวก็มีเด้ กลัวก็กลัวตายนั่นแหละ ที่กล้าก็กล้าทำทุกอย่างย้านเจ้าของบ่มีความบ่รวย มันก็เอิ้นว่ากล้าก็แม่น กลัวก็อยู่นำหั่นแหละ อยู่ในอันตัวความหลอกลวง ความจินตนาการ ความหลง ความย้านเจ้าของบ่อยู่ดีมีสุข ก็เลยกล้าเฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่ง วัตถุสมบัติสิ่งของทั้งหลายเหล่านั้น เลยกล้าเฮ็ด ความย้านก็คือกัน ทั้งสองอย่างนั่นแหละ ถ้าผ่านกล้ากับกลัวได้แล้วก็สบายเป็นตัวเนาะ บัดนี้พูดถึงพวกเฮา มาทาน มาทำบุญจังซี่ หลายๆคนก็บ่ทันได้รู้จักคำว่าบุญอยู่ รู้จักแต่ว่าคำว่าเอา คำว่าอยากได้ อยากได้หลายๆ จริงแต่เฮาเข้ามาถึงเขตในว่า เพิ่นแสดงธรรมเกี่ยวกับการให้ละความขี้ตระหนี่ถี่เหนียว ให้ทานเป็นการดับทุกข์จังซี่ เฮาน่าสิหันเข้ามาเบิ่งตัวเองเด้ หลายๆคนที่ หลายๆวัด ทุกวัดเนาะ พวกเอาปลาแดกมาแลกช้างจังซี่นะ จักบ่ล่ะ เอาของไปทีแรกอัน มีตำแจ่วกับลวกผัก บาดยามคืนเมือนะ เห็นเขาอัน ถ่ายเอาอัน ขามา ว่าซั่น ขามาวัด เห็นบ่ มีผักกระถินเก็บเอานำฮั้วนั่นแหละ กับอัน ตำแจ่ว ขากลับวัด ว่าซั่น กองจูนพูนอยู่ ใส่ถุงห้อยศอกพร้อมเด้ ยายศิลป์ เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ ขามา ขากลับ ว่าซั่น จักขนมนมเนย จักอิหยัง เต็มกองจูนพูน กะต่านี่ก็เต็มเด้อซั่น แล้วก็มีใส่ถุงห้อยศอกพร้อม เฮามาเห็นอันนั้นแล้วเลยอยากหัว โอ้ย เสื้อมันแม่นคักเนาะ ว่า มันต่างกัน ปานนั้นก็เว้าเรื่องไปทำบุญ ก็ว่าดี พอแต่ไปเห็นแล้วมันสิเร่าร้อนขึ้นเด้ ความอยากได้เนาะ มันสิเร่าร้อนขึ้น มันสิเห็นแนวอยากได้ อันนั้นก็เป็นตากิน อันนี้ก็เป็นตาแซ่บ ย้านแต่บ่มีอยู่บ่มีกิน ฟ้าวขนเอาก่อนหมู่เด้เนาะ แล้วก็มีคำเว้า แถลงอีก คำเว้าแถลง ทำท่าว่าอันคือว่าเขายกจากศาลาไปโรงครัวจังซี่เนาะ พวกเจ้าไป ไป ข้อยสิเฝ้าดอก ย้านหมามันมากิน เขาว่าเด้ นั่นก็มีเด้ แล้วก็เจ้าของก็เอาเองเด้บาดนี้ พอแต่หมู่ไปแล้ว โพโวพุ่นเพเวพี่ก็เฝ้าเอา เฝ้าเอาเด้ ทำท่าไล่นั่นแหละ เฝ้าเอา เฝ้าเอา ถ้ามันเต็มต่าแล้วก็เอาต่าเจ้าของไปเสื่องไว้เด้บาดนี้ คือยายอ้วนล่ะ ลาวสิเอาต่าลาวไปอันเสื่องไว้อัน ไว้อันกุฏิหลังพุ้นนะ ยายอ้วน มันแม่นหยัง อันนี้เนี่ย เขาก็ไปเปิดเบิ่ง แม่งกองจูนพูนอยู่นั่น ยายอ้วน อันนี้ บัดนี้ก็จั่งทำท่าว่า เอาซะ พวกเจ้าเอานั่นเมือกินแนวนี้ เมือกินในอันเหลือเจ้าของนั่นล่ะ ทีแรก ถ้าพวกเจ้าบ่เอานี่ ข้อยสิเอาไปเด้นี่ ก็เลยเอาถุงใส่ศอกอีก ห้อยศอกอีกอันหนึ่ง ทั้งต่าทั้งศอกเต็มกองจูนพูน เดี๋ยวสิถ่ายลงเฟซให้ดอกมื้อหนึ่ง อันนี้ยายอ้วน เนาะ และตอนมาธรรมดาสิบ่เป็นหยัง แต่ว่าตอนไปเห็นนี่ติ มันสิอยากได้เด้เนาะ มันสิอยากได้ มันสิเป็นจั่งซั้นเด้ ตอนมาทีแรกบ่ทันได้เป็นหยัง แต่ว่าตอนไปเห็นแล้วนี่ มันสิกว่าหมู่ มันสิเป็นตาแซ่บ เป็นตา โอ้ย สะออนนะ เยอะ มีทุกวัดอีก แนวจั่งซี้ มีซุหม่องนั่นแหละ บางพวกก็เอาข้าวเย็นมา แล้วทำท่าแล่นเข้าครัวนั่นแหละ เอานี่เอาออกอุ่นแน่นะ ก็จกข้าวออกอุ่นไว้เด้ แล้วก็เอาอันข้าวที่เขาเจ้านึ่งไว้ใหม่ๆ ข้าวสารนั่นแหละ นึ่งเนาะ แล้วก็เอากล่องข้าวของเจ้าของออก จกเอากองจูนพูนเต็มไว้ แล้วก็ปิดไว้ได้บาดนี้ แล้วเอาข้าวเย็นของเจ้าของน่ะลงไปแทน เอามาแต่บ้านนี่มาอุ่นเอาอยู่พี้ เอามาเปลี่ยน แนวนี้ก็มีเด้ อยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ จังซั่นก็มี บัดนี้เลยว่า มาทำบุญหรือมาทำบาปกันแน่นอ เลยบ่ฮู้จักบุญ บ่ฮู้จักบาป บ่ฮู้จักอันใดเป็นทานเพื่อการสละออก บ่จัก เขาว่าตัดความขี้ตระหนี่ถี่เหนียว ตัดความเป็นอัตตาตัวตนออก มาเห็นแล้ว นั่นแหละอัตตาตัวตนที่ ความหลงที่มันครอบงำเอาไว้ว่า ย้านบ่ได้กิน ย้านบ่ได้หลายกว่าหมู่ จริงๆ เฮา ของที่เฮาเอาออกไป หลังจากพระรับแล้วนี่ กินนำกันนั่นแหละ อันใดเป็นตาแบ่งไว้ให้ซ่าง ให้คนอยู่ประจำ ก็แบ่งกันไว้โดยการตกลงกันนั่นแหละ อันนั้นไว้ให้พวกซ่างกินซะเนาะ อันนี้ไว้ให้พวกเฮ็ดนั่นนี่กินซะเนาะ นั่นแหละ หลายๆ อย่างที่เฮาต้องทำความเข้าใจ แล้วพวกที่ฟังอยู่นี่ก็คือกัน อยู่บ้านพวกเจ้าก็เป็นอยู่บ่ แต่ว่าคิดว่าเป็นคือกันนั่นแหละ นะ เพราะมันมีอยู่ซุหม่องนะ แล้วประเภทหนีบกล่องข้าวเด้ พวกหนึ่ง เอาข้าวฮ้อนใส่ ข้าวใหม่ข้าวฮ้อนนั่นแหละ ข้าวเก่าของเจ้าของคือเอาเทลงไปอุ่นแทน แล้วก็เอาข้าวเก่าตัวนั้นขึ้นมาใส่ มาถวายพระ บัดนี้เอาข้าวใหม่ที่เขาเจ้านึ่งไว้นั่นน่ะ ใส่กล่องของไว้ พายอ่อนต่อนไป พายอ่อนต่อนมาอยู่ ย้านหมู่กิน ย้านหมู่กินเด้ ถ้ามากินนำหมู่ก็เอาเหน็บไว้ เอาศอกเหน็บไว้ แต่เอาไปห้อยไว้หม่องอื่นก็บ่อุ่นใจเนาะ ก็บ่อุ่นใจเด้ ถ้าเอาไปไว้หม่องอื่น ถ้าไว้นำเจ้าของ ถ้าเขาท้วงติงแน่ โอ้ มีแต่ข้าวเย็นดอกหละ ก็ว่าเด้ ตั้งแต่ข้าวเย็นเจ้าของเอามาอุ่นเปลี่ยนเอาข้าวอัน ที่เขาเจ้านึ่งนะ แนวนั้นเด้ มีเด้ นั่นแหละ กองจูนพูนขนเมือเซ่ แพะ พายเซ่ หาบเซ่ หนัก มันมีเบิดนั่นแหละ นะ แต่ว่าสำรวจเจ้าของ ว่ามานี่ มันเป็นบุญหรือมันเป็นบาป ถ้าบุญนั่นก็คือว่า ทานแล้วก็แล้วไปเลย มีความสบายใจ มีความสงบจิตเย็นใจ ถ้าบาปนี่มันสิเป็นแบบนี้ มันสิกังวลเร่าร้อน มันสิย้านแต่บ่ได้ ย้านแต่บ่ได้เหนือหมู่ ลื่นหมู่เด้ มันสิตะจ่อถ้าเอา สังเกตผู้จังซั่น มันสิ ถืออันถาดพาถ้วยนั่นไปก่อนหมู่ สิไปก่อนหมู่แล้วก็ทำท่านั่ง ไปมาอ้าย ไป แม่สิเฝ้า หมาสิมาจก ว่าเด้ นั่นแหละ ตั้งแต่เฝ้าเอานั่นแหละ ว่าแม่นอิหยังดอก มันมีเจ้าเล่ห์มารยาหลาย เป็นจังซั่น นั่นแหละเอิ้นว่าบาป บาปมันกังวลเร่าร้อนอยู่ในความอยากได้ของเจ้าของเอง ถ้าเขาวางไกลหลายก็ เอามาพี้ แม่สิแบ่ง สิจัดใส่ถาดนั่นถาดนี่ จังมันจังถึงกัน ว่าเด้ เป็นจังซั่นอีหลี แม่นบ่ใหญ่ศิลป์ พี่น้องเจ้าอยู่บ่ หรือพี่น้องยายจอย อยากเป็นจังซั่นเนาะ อีหลีนี่แหละ อันแนวใดมันบ่แซ่บกัน ก็ อันนี้แซ่บๆ เด้ ซี้ไปทางอื่น เพราะว่ามันซิมเบิ่งแล้วแซ่บ นี่มันสิมีสองล็อกเด้ ถ้าซิมเบิ่งแล้วแซ่บ อันนี้แซ่บๆ ก็ ตูดอันนี้ไปให้เขาเด้ เอาตัวว่าบ่แซ่บนั่นล่ะมาไว้กับเจ้าของ เพื่อหวงไว้ ถ้าเอารอบสองจังว่า หลังจากนั้นก็ คือเจ้าของก็เอากองพูนๆ ไว้อย่างหนึ่ง รอบสองนี่บาดนี้ ก็จังคือทำท่ามาแบ่งกันเด้บาดนี้เนาะ อันนี้บ่แซ่บดอก แม่สิเอาดอก ว่า ไปจังซั่นเด้ มันเป็นจังซั่นอีหลี แบบว่าได้สังเกตคำว่าบุญ เจ้ามาทำบุญหรือเจ้ามาทำบาป บางคนบ่รู้ตัวเลยเด้แบบนี้เด้อ บ่รู้ตัวเลยเด้ว่าเจ้าของ เพราะตามันมาเห็นอาหารการอยู่การกินแล้ว บุ้ย มันอยากได้คักเด้ มันสิเป็นสั่นๆ ขึ้นในหัวใจผู้นั้นแหละ สิเป็นโดดๆ ดาวๆ สิเป็นเร่งไว้นะ นั่นแหละ กังวลแล้วก็เร่าร้อนในพวกนี้ จั่งว่าให้ทุกคนซ่อมเจ้าของแหน่ พวกบ่เป็นแล้วก็ พวกบ่เป็นเขาเจ้าฮู้จักอยู่ดอก ว่าผู้ใดเป็นแนวใด คนแต่ละคนอยู่ในวัดนี่ และ ทุกๆ วัดนั่นแหละ พวกจิตใจเป็นกลางนี่ เขาเจ้าฮู้จักนะ ว่าผู้นี้มีนิสัยแบบนั้น นิสัยแบบนี้ สิมักเอาแบบนั้น มักเอาแบบนี้นะ เขาเจ้าฮู้จักอยู่ แต่เพียงแต่ว่าเขาเจ้าฝึกจิตตัวเองในการปล่อยวาง ในการบ่ตำหนิ แล้วเขาเจ้าก็เล็งเข้ามาดูตัวเองนั่นเอง แล้วก็เล็งเทียบเบิ่งกับคนผู้นั้นนะ คนผู้นี้ มีจิตใจย้านแต่บ่ได้ ย้านแต่บ่มี แล้วก็มีคำเว้าสอยแถลง ติเอา ย่องเอา มีเบิดเด้ เป็นลักษณะนั้น แต่คนที่มีจิตใจเป็นกลางสิบ่เป็นจั่งซั้น เขาเจ้ารู้นะ ว่าผู้นี้เป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เราให้สังเกตเจ้าของ บัดนี้เฮาขอให้ทุกคน มันบ่แม่นแค่ว่าทานเพิ่มทุกข์โดยการอธิษฐานขอนั่นขอนี่เด้ แต่ว่าผู้จั่งซั้นขอขนาดเด้ บ่ธรรมดาเด้ บ่แม่นว่าตั้งแต่ขอสิ่งที่บ่เห็นโต อย่างเช่นว่า สาธุเด้อ ให้ผู้ข้า ถูกหวย ถ้าผู้ข้าถูกหวยส่ำนั้นส่ำนี้สิมาสร้างให้ดอก ว่าดิ มาสร้างวัดให้พุ้นดิ สิเอาเงินถูกหวยจากวัดนี่แหละมาสร้างให้เฮาเนาะ บ่ได้คิดได้ว่าทั้งเบิดนั่นเฮ็ดให้เจ้าของเด้ อธิษฐานขอหลายอย่าง ขอให้ลูกให้หลานไปเบิด โลด แล้วบ่แม่นแค่นั้น แนวกินก็เอาอีกบักแฮงบักหลายพุ้นล่ะ เอาก็เอาก่อนหมู่ เอาพะโล้กว่าหมู่อีกเนาะ จั่งซั้น มันสิเป็นเทิงภายนอกภายในพวกนี้ประกอบกันเลย ภายนอกก็คือเอาก่อนหมู่ เสื่องเอาก่อนหมู่ แล้วก็มีคำเว้าที่เบียดเบียนหมู่หรือข่มหมู่ไว้ บางคนก็ข่มหมู่ไว้ บางคนก็มีเจ้าเล่ห์มารยา ทำท่าว่าเจ้าของเป็นผู้เสียสละ นี่คือทางภายนอกที่เอานั่นนี่ก็ดี ส่วนภายในก็คือขอนั่นขอนี่ ขอหยัง ขออธิษฐานขอนั่นแหละ ขอสวรรค์ ขอวิมาน ขอเงิน ขอทอง ขอลอตเตอรี่ ถูก แต่มาเห็นเพิ่นเฮ็ดนั่นนี่ ก็แก๊กขึ้นมาแน่กะ อุ้ย ถ้าถูกรางวัลที่ 1 นั่นน่ะ บ่ยากจักเม็ดเด้อ สิมาเฮ็ดให้ดอก ว่าซั่นนะ ก็ยังมาเอาของเพิ่นมาเฮ็ดใส่เพิ่นอยู่แม่นเนาะ พวกเจ้าเคยได้ยินอยู่บ่ หลายคนอยู่เด้ ที่มาว่า โอ้ย ถ้าถูกลอตเตอรี่บ่ยากดอก อาจารย์ จะมาสร้างให้ดอก ซั่น โอ้ย สร้างให้หัวมึงหั่น อย่ามาสร้างให้กู กูบ่ได้อยากได้ ว่า บ่อยากได้จักเม็ดได้จั่งซี้ หลายๆคนฟังไว้เด้อ สิไปเฮ็ดซอยเพิ่นอยู่ดอกนี่ เฮ็ดหยัง ไปมุงหลังคาซอยเพิ่น ไปสร้างศาลาซอยเพิ่น ซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่น บ่ต้องซอย ซอยเจ้าของหั่น ที่จริงนั่นน่ะ ก็คือว่าเฮาเฮ็ดเพื่อตัวเฮาเองนั่นแหละ พวกเจ้า ได้ยินบ่ล่ะ วัดนั้นกูก็ได้ซอยเพิ่นอยู่ดี ว่าซั่นเนาะ วัดนั้นก็ได้ซอย หม่องนี้ก็ได้ซอย หม่องหั้นก็ได้เฮ็ดนะ ไปเฮ็ดศาลาซอยเพิ่นก่อน นั่นแหละ บ่อยากให้ใช้คำว่าจั่งซี้ คือจั่งว่า ถ้าบ่มีเจ้าของนี่ เพิ่นคือสิเฮ็ดเอาเองบ่ได้ เฮ็ดบ่เป็นบ่ไปเนาะ ได้ยินตลอดเลยนะจั่งซี้ อันนั้นซอยเพิ่นก่อน อันนี้ซอยเพิ่นก่อน ที่จริงเฮ็ดไปแล้ว ทานไปแล้ว มันก็เป็นของเจ้าของนั่นแหละ บ่หาแต่ว่าก็ได้นะจั่งซั้น มันก็ไปเป็นของเจ้าของ พระอีหลีนั่นเพิ่นบ่กินหลายดอก พระอีหลีเพิ่นบ่ใช้เท่าใดซ้ำไป แนวจั่งซี้ ได้มาเท่าใดเพิ่นก็สร้างออก เพิ่นก็สละออก สละออกเด้ สละออก เฮ็ดศาลา เฮ็ดถนน เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ หลายกว่านั้นเพิ่นก็ออกไปแจกตามคนทุกข์คนยาก ไปช่วยเหลือโลก ให้ บาง องค์เพิ่นก็สร้างโรงพยาบาลบ่ หลายๆอย่างนั่นแหละ หรือว่าช่วยเหลือคนทุกข์คนจน อุดหนุนทางการศึกษากับครอบครัวยากจนไปจั่งซี้ก็มี อย่างคือพระอีหลีเด้ บ่แม่นอันนั้น ว่าให้ทุกคนซ่อมเจ้าของเด้อ ว่าบ่ต้องว่าซอยดอก การทานนี่เป็นการทานเพื่อการดับทุกข์หนึ่ง โดยบ่ต้องไปอธิษฐานขอหยังดอก การทานนี่เป็นการสละความเห็นแก่ตัวหนึ่ง การทานนี่เพื่อเห็นเข้ามาในความยึดมั่นถือมั่น ในคำว่าอัตตาตัวตน ในคำว่าของกู ให้เห็นการทานแบบนั้น บ่แม่นว่ามาทานเพื่อว่าสิได้กลับคืนไปหลายกว่าเก่าเด้ เยอะแยะ ส่วนมากก็เป็นจั่งซั้น แต่พอได้ยินได้ฟังแนวนี้แล้ว บ่อาจสิกลับคิดพ้อได้ดอกนะจั่งซั้น การเอาอาหาร ที่เหลือจากพระเพิ่นรับเสร็จเรียบร้อย เพิ่นทำสัมโมทนียกถาเรียบร้อยแล้วละ อิหยังก็ดี มีคนถามว่าบาป บ่บาปดอก กินแล้วก็พากันเอาเมือนำ บ่เป็นหยัง เพราะว่านั่นคือเพิ่นเอาไปแล้ว เพิ่นเอาส่ำนั้นแหละ เอาแค่อิ่มเพิ่นในบาตรเดียว ฉันเทื่อเดียวเท่านั้น บ่เป็นหยัง บ่บาปอันนั้น เพิ่นสละให้แล้ว ห่อเมือให้ลูกให้หลานกิน ตัวนั้น แต่ว่าบ่แม่นลักจากหมู่ ลักไปให้ลูกให้หลานแบบนั้น คนจั่งซั้นสิมีความอยากได้อยู่ในใจของเจ้าของ สิเป็นย้านแต่บ่ได้อันนั้นอันนี้เด้ สิเป็นกังวลในเจ้าของเองนั่นแหละ นี่หมายถึงว่า บ่ทันได้กินร่วมหมู่ โดยความสามัคคีนำกันนะ กินนำกันแล้ว อันนั้นอันนี้ ผู้นั้นสิเอานี่บ่ ผู้นี้สิเอานี่บ่เนี่ยนะ อันแน่ อันนี้แน่ คือแบ่งปันกันโดยความเสมอภาค ตามความเต็มใจ ว่าอันนั้นผู้นั้นผู้นี้นะ อันส่วนมากมันจะเอาก่อนนี่นะ ตัวนี้สำคัญเด้ มันก็บ่แม่นว่าเป็นเปรตเพราะว่าลักของวัด อันนี้ แต่ว่าเป็นเปรตเพราะว่าความโลภของเจ้าของเอง ย้านเจ้าของบ่ได้ นี่ มันเป็นเปรตแบบนี้ บ่แม่นเป็นเปรตแบบลักของวัด อันถ้าว่าเอาของวัดจั่งซี้ก็คือว่าสิ่งใดที่เพิ่นบ่อนุญาต อันนั้นก็ต่างหาก พวกเศษกระเบื้องอันหนึ่งก็อันเดียวก็เป็นเด้ บ่ได้แม่นของง่ายเด้แนวมื้อนี้ ถ้าขอเพิ่นมีตัวแทน ภิกษุสงฆ์ผู้ใดผู้หนึ่งจั่งซี้ เอาโลดจั่งซี้ มันก็แล้วไป จั่งซั้น จึงเป็นของที่บ่ได้มีราคาโดยต้องขออนุญาตจากหมู่สงฆ์ว่าจั่งซี้นะ ถ้าขออนุญาตจากหมู่สงฆ์เห็นสมควร อันนั้นก็เป็นของมีราคาอีกแบบหนึ่ง เนี่ย ให้เข้าใจความละเอียดละออในสิ่งเหล่านี้ อย่างเช่นว่าไปเห็นมีดเพิ่นงามๆ จั่งซี้นะ ซึ่งมันเป็นของสงฆ์ของใช้ร่วมจั่งซี้ ขอเอาเลย แต่ว่าสงฆ์ผู้ใดผู้หนึ่งโดยมีฉันทาคติ มีความลำเอียงกับผู้นี้เป็นญาติ เป็นหมู่ เป็นพวก มิตรสหาย ให้โดยเสน่หา นี่ผิด อันนี้ผิด ผู้รับก็ผิด ผู้ให้ก็ผิด ของที่มันมีราคาลักษณะนั้น ถ้าเพิ่นเห็นพ้องต้องกัน หรือเพิ่นมอบอำนาจให้ผู้ใดผู้หนึ่งว่าสมควรให้หรือบ่ให้ก็จั่งว่ากันอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าบ่แม่นให้โดยมีความลำเอียง ให้โดยว่าผู้นี้เป็นญาติ ให้ว่าผู้นี้ เป็นหมู่พวก ลักษณะนั้น อะไรนี่ก็เป็นความสำคัญอยู่เด้อ บ่แม่นว่าบ่สำคัญเด้อ ซึ่งมันก็มีอยู่แล้วทุกวัด แม่นบ่ ยายบัวใส บ้านเจ้าก็มีอยู่ว่าแม่นบ่ หลายโพด แย่งกันผิดกันก็มีเนาะ เอาไปเอามาอิหยัง ฟาดจานหน่อไม้ใส่หัวกันก็มีเนาะ เพราะว่าอันนั้นมันบ่แซ่บ เลยฟาด อันใดมันแซ่บ บ่ฟาดเด้ ตีกันเอาถาดมาเข้าตีกันก็มีเด้ บางหม่อง โอ้ย แล้วอยู่สถานที่ของเฮาจึงมีการเว้า เรียกว่าเตือนสติอยู่เสมอ ผู้ใดเป็นถอนตัวออกมา ยายอ้วนลาวก็ถอนออกมาเลย ลาวเริ่มเห็นหลายอย่างแล้วเด้ ยายอ้วนนั่น เวลาลาวสิว่าเฮาบ่กล้าเว้าหั่นนะ ลาวเครี ยดว่าซั่นตอนนั้นน่ะ อีห่าบูดลาวไปอ่อยเอามา จะไปอ่อยมาคืนมาหยัง บอกว่าให้ลาวผูกคอตายโลด ก็ยังว่าอยู่ นั่นแหละ เรื่องซั่นแหละ มันยิ้มจักหน่อยอยู่บ่ อีห่านี่ มูยูอยู่คือเก่าหั่นบ่ ไปอ่อยมาหยังวะ นั่นแหละ ผิดพลาดก็แก้ไขตัว แต่แก้ตัวบ่ได้อีหยังเด้อ แก้ตัวไม่ได้อะไรนั่น แก้ไข ถ้าแก้ไขแล้วมีสติ สตินี่สิแยกแยะความผิดความถูก สตินี่สิหมุนเข้ามาหาเจ้าของ เออ กูเป็นจั่งซั่นอีหลีนะ มันสิเป็นวนๆ ห้นๆ จั่งใดเด้ มันสิมีเล่ห์เหลี่ยม ลางเทื่อมันก็ถ้าให้หมู่ไปก่อน กูจั่งสิเข้าไปเอา จั่งซี้นะ มันสิเป็นฮ้อนๆ อยู่ แล้วก็มันสิเป็นสูนให้ผู้อื่นพร้อม โอ้ย จักยามใดสิไปดอกอีห่านี่ ก็ว่าเด้ เพราะว่าเจ้าของสิเข้าไปเอาของอยู่ในครัวที่เพิ่นบ่ทันอนุญาต จั่งซี้นะ มันเป็นจั่งซี้ บ่เป็น นั่นแหละ สติมี หมุนเข้ามาสังเกตเจ้าของ มันเป็น ผู้นี้ก็นานไป ผู้นี้ก็นานไปนะ ก็เลยทำท่าปัด ทำท่ากวาด ทำท่างุ่มๆ ง่ำๆ ป้งๆ เป้งๆ นำมื้อนั้น ถ้าเอา เนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งเตือนกันอยู่ตลอด บ่ให้มันเป็น ให้ละกิเลสในเจ้าของเอง ให้ละความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเอง ภายในใจของเจ้าของเองนั่นแหละ ก็มันเป็นจั่งซั่น มันสิเป็นฮ้อนๆ ห้นๆ มันสิเป็นวนๆ เป็นที่ทักที่เที่ยงนำมื้อนั้นแหละ กวาดแปนแล้ว ปานใดก็ซ่าง ก็ทำท่ากวาด เพราะว่าถ้าให้ผู้นั้นหนี กูมีแนวเอา แม่นว่าเย็น เย็นก็ซ่อมดีอยู่เด้นะ อย่าลืมว่าพวกเฮาเปิดเผยนะ บ่ได้มีอ้ำอึ้งเด้ บ่แม่นจอบตั้งแต่เคียด แต่เคียดก็คืออย่ามานะ ถ้าเฮาต้องการคัดคนที่จักให้ถึงสวรรค์นิพพานโดยแท้จริง บ่แม่นว่าจอบตั้งแต่เคียด มันจอบแต่ขายหน้ากู บ่แม่นเด้ ถ้าย้านแนวนั้นก็คือ บ่ต้องมาเด้ เพราะอยู่นี่เฮาเว้าโลด ผู้ใดเฮ็ดหยังมานี่ก็เว้าโลด เดี๋ยวก็หมุนวนเว้าผู้นั้นเว้าผู้นี้ทั้งเบิดน่ะ ก็เบิ่งสังเกตตัวเอง แล้วก็ถอนออกจากความเห็นแก่ตัวของตัวเองตั๊ว แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นจอบขายหน้าจั่งซั่นจั่งซี้นะ แม่นบ่ล่ะ จั่งซั่น บ่ต้องมาเตือน อาจารย์เฮ็ดบ่ถูก เฮ็ดบ่ควร ก็อย่ามาติเนาะ ว่าอย่าลม ถ้ามาบ่ยอมเพิ่นสิ ถ้าบ่มายอมรับน่ะ ก็สิมาเฮ็ดหยังติ มาสอนเพิ่นติ แม่นบ่ล่ะ ไปจั่งซั่นแหละ คือยายหอมตะกี้ลาวว่า อาจารย์นิสัยบ่ดี เว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ เบิ่งดู ไปจั่งซั่นแหละ จักหน่อยก็แก้โตเด้แหละ จั่งซั่นเด้ นั่นแหละ หลายอย่าง ถ้าอยากได้ธรรม เห็นธรรม เห็นความจริงของเจ้าของอยู่ ที่เจ้าของหลง ที่เจ้าของวนอยู่ในความบ่รู้โต นั่นล่ะเอิ้นว่าบ่รู้โต นั่นบ่ดี อันนี้บ่ถูก เฮ้ย ยุ่งแท้กับหมานี่ว่ะ เบิ่งดู จักให้เขายอมรับเจ้าของนะ จั่งซี้ก็มี หั้นนะ นั่นแหละ แก้ไขตัวเอง แก้ไขตัวเอง คือจั่งฟังคำสอนไปเรื่อยๆ นี่ จิตติดหม่องใด มันสิไปผูกพันกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็หันเข้ามา โอ้ กูเป็นจั่งซั่นอีหลีนะ เนี่ย ก็ว่าให้มันเห็นตั๊ว แต่จิตผูกพัน ก็ยังว่าเวลาเล่นกับหมากับแมวนี่ มันสิจินตนาการมโนนึกภาพขึ้นมา มันสิใส่ความรู้สึกไปพร้อม แมวตบซ้ายอีก ตบขวาอีก นั่นน่ะ หมาก็คือกัน หมาสิโดดใส่จั่งซั่นจั่งซี้ ก็เล่นลูบคางมัน เด็ดเห็บ เด็ดเหา เด็ดหมัดมันเด้ บัดนี้ นะ ความรู้สึกที่มันสิเป็นอันเดียวกัน เนื้อเดียวกันกับสัตว์พวกนี้ ให้ระวัง มันบ่ได้แม่นเมตตานั่นเด้ เมตตาหมา แต่ว่าฆ่าหมัดเป็นพันนี่ แล้วชีวิตหมากับชีวิตหมัดนั่นเสมอกันเด้ บัดนี้ เสมอกันนะ ชีวิตเดรัจฉานเหมือนกัน เสมอกัน อันพวกจั่งซี้ หมายถึงพวกจั่งซี้ สัตว์ที่มีคุณใหญ่แน่ก็คือมีช้าง มีม้า มีพวกงัว พวกควาย อันนี้คือสัตว์ที่มีคุณซ่อยเหลือ มันให้แรงกับคนได้ กับมันสิใช้กรรมเป็น หลังจากที่บทกรรมจากสัตว์ใหญ่เหล่านี้แล้ว สิพลิกมาเป็นคนได้นะ แต่ว่าพวกนี้ยังไหลไปทางใหม่อยู่ สัตว์ประเภทกินหญ้า สิพลิกขึ้นมาเป็นคนอยู่นะ คือควาย คืองัวจั่งซี้ คือช้าง คือม้า สัตว์ประเภทกินหญ้า ส่วนสัตว์ประเภทกินสัตว์อยู่นี่ กินสัตว์ก็กิน กินพืชก็กิน คือพวกหมา พวกหมู่นี้ ลักษณะนี้ มันยังสิหมุนเวียนไปตามเปรต ตามสุรกาย ตามนรกอยู่เด้ กลับไปกลับมาอยู่ในสิ่งเหล่านี้อยู่เด้ นั่นแหละ จั่งว่า มดแดงบ่ หมาบ่ ไก่ก็ยังมีคุณอยู่อย่างหนึ่งอยู่ มีคุณกับคนหลายอยู่ มันแต่ทานเนื้อของมันก็สละออกเป็นคนได้ แต่ว่าหมานี่ยังบ่ทันได้อิหยังอยู่ น้อยโตที่ว่าสิรู้จักในคุณคนนะ น้อยโตอยู่ที่สิพลิกขึ้นมาเป็นคนหรือเป็นเทวดาได้จั่งซี้ ก็ มีอยู่ แต่ว่าใน 100 ล้านละหนึ่งนี่ สิหานับได้บ่หั้นนะ ลักษณะนั้น พวกหมัด พวกหมา พวกเม่น พวกแมว พวกหมู่นี้ เสมอกัน หนึ่งชีวิตเสมอกัน ถือว่าเฮาไปฆ่าหมัดให้หมานี่ ว่าเฮาฮักหมานี่ 1,000 โต แต่ว่าแพงหมาไว้ตัวเดียว จั่งซี้ อย่าลืมเด้อ ถ้าเฮาบ่ตัดออกจากโสดาบันนะ ถ้าเฮาบ่ถึงพระโสดาบัน เฮายังสิได้เวียนว่ายไปเกิด ไปเป็นสิ่งที่เฮาฆ่ามาอยู่เด้ บ่แม่นธรรมดาเด้อแนวมัน บ่แม่นเว้าเล่นอีก เว้าจริงๆ นะนี่ เฮาสิได้เวียนไปเบิดนั่นแหละ ลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นมันสิมีหมัดบ่ มีหมัด มีเหา มีหยังนำงัวนำควาย นำหมา นำสัตว์ต่างๆ ที่มีขน นั่นล่ะ เป็นจั่งซั้น นั่นก็คือเจ้าของก็สิได้เวียนไปแบบนั้นคือกัน เท่าใดชีวิตก็เท่ากัน ชีวิตแลกชีวิตเด้ กรรมนี่ยุติธรรมเสมอ บ่มีว่าสิเอาเงินไปจ้างได้เด้ กรรมนี่ ตัวนี้ อกุศลกรรม ยุติธรรมมากๆ เลย แล้วก็ให้ทุกคนที่ฟังเฮาอยู่เดี๋ยวนี้ ให้หันเข้ามาเบิ่งเจ้าของเอง เวลามันอยากได้นั่นอยากได้นี่ คือผู้ขี้ลักก็หมู่นั่นนะ ผู้เห็นแก่ตัวก็หมู่นั่นนะ แต่เห็นมันสิฮ้อนฮนเข้าหมู่ มันสิฮ้อนฮนเข้ามาในความ คือจั่งผู้ถ้าเอานั่นถ้าเอานี่จั่งซี้นะ มันสิฮ้อน ฮน เวลาขนาดว่าเขาอยู่จั่งซี้ โอ้ย ยามใดสิไปได้อีห่านี่แหละ เนี่ย มันสิเป็นจั่งซี้ สำหรับผู้มักลักเอาของ เนี่ย สำหรับผู้เลี้ยงสัตว์ ก็สิมีเนื้อเดียวกัน มีความรู้สึกหมุนเข้าไปในความผูกพัน ให้แยกให้มันเป็น อย่าลืมเด้ จิตติดหม่องใด ไปเกิดหม่องหั้นเด้ มันสิห่วง มันสิใย มันสิอาลัยจั่งซี้ ลักษณะนั้น หากเฮาช็อกตายในขณะนั้น มันก็ไปเลยล่ะ ไปแบบนั้น นั่นแหละ ถอนตัวให้มันเป็น เรียกว่าบอกทุกอย่างเลย บอกทุกอย่าง บอกทุกๆ คนนั่นแหละ บ่แม่นเด้ว่าจอบแต่สิเครียด มันหนักกว่าเก่าเด้บัดนี้เนาะ ยายบัวใสลาวก็ยังแก้ได้ ลาวยังเฒ่าตั๊ว ลาวยังพอตายแต่โดนคักแล้ว ลาวก็ยังบ่ทันตายอยู่ ลาวก็ยังแก้ตัวลาวได้ แต่กี้ลาวก็เครียด แม่นบ่ ลาวบ่ได้ยอมรับเด้ นี่นั่นนี่ ฝืนมาเรื่อย ฝืนมาเรื่อย บัดนี้มันหันกลับเข้าหาเจ้าของ ถืกกูเบิด นั่นคือมันยอมรับ เห็นบ่ ถ้ามันยอมรับแล้วมันก็ละ มันก็เซาเฮ็ด นั่นแหละ ตะกี้ลาวก็เป็นเจ้าพิธีในบ้านนั่นแหละ ว่าแต่คนตายลาวโลดไปหาเจ้าพิธีเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดตามกูสูนขึ้นเด้อ กูเครียดเด้อ อย่ามาเอิ้นกูเด้อ ถ้าบ่เฮ็ดตามกู แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ เรียกว่าหยัง ศีลพัตตุปาทาน สิ่งเคยเฮ็ด แล้วเข้าใจว่ามันถูก เลยพาเขาเฮ็ดไปเด้บัดนี้ บัดนี้หันเข้ามาหาธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วมีแต่ละกับละเด้บัดนี้ ให้เห็นความจริงที่มันเป็น ที่มันยึด ที่มันทุกข์ ที่มันกังวล คือถ้าคนบ่เฮ็ดนำเฮา แล้วเฮาสิรู้สึกว่ากังวลเร่าร้อน แล้วก็อัตตาตัวตนนี่ อัตตวาทุปาทานก็แสดงต่างๆ ที่ว่า อยู่หั่นกูเคยเห็นมาแล้ว กูเฮ็ดมาแต่ใดเท่าใด หยังหลายอย่างมันสิดึงเข้ามาเป็นเครื่องประกอบในอัตตาตัวตนของเจ้าของเอง ละบ่เป็น ถ้าหันเข้ามาทางนี้แล้ว มันจั่งสิเห็นเจ้าของเอง เห็นได้บัด ถ้าไม่เห็นแล้ว มันแม่นของเพิ่นเด้ กังวลเร่าร้อนเนาะ บัดนี้มันคลายออกแล้ว มันบ่กังวลเด้บัดนี้ ก็แม่นของเพิ่นเด้บัดนี้นะ คือมันคิดถึงความจริงได้แล้วนะ คนตายมันสิรู้เรื่องหยังเนาะ คนตายมันจั่งสิได้บุญติ ถ้าเฮ็ดไปตามนี้ เห็นบ่ล่ะ ก็บ่เกี่ยวกันเลยเด้บัดนี้ นั่นแหละ คือหลายๆ คนที่เข้าใจว่า ตายปั๊บนี่ต้องสวดพระมัน สวดอภิธรรม สวดมาติกาบังสุกุล กุสลาธัมมา จั่งสิได้บุญติ จั่งซั่นแหละ มันบ่ได้เกี่ยวเด้ ตายแล้วแล้วไปเลยเด้ หมายถึงร่างกาย บ่รู้จักหยังเลยเด้ มีแต่สิเผาถิ่มเท่านั้นเด้ เดี๋ยว สิ่งที่เฮาเคยสั่งสมไว้ ในจิต สิ่งที่เฮาเคยผูกพันไว้ เคยมีอารมณ์ความรู้สึก ฝังแน่นเอาไว้ จนเกิดความเคยชิน นี่แหละ มันก็สิไปกับความเคยชินเด้บัดนี้ เคยชิน คนที่เป็นคนขี้ตะหนี่ตี้เหนียว อันนั้นอันนี้ หวงข้าวหวงของ มันก็สิชินกับหวงของนั่นแหละ แม้กระทั่งนานี่ ก็บ่ให้คนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้ เหยียบคันนากู กิ้วจั่งซั่นจั่งซี้ สารพัดจั่งซี้ ยกมาอ้างเด้ นั่นแหละ มันสิหวง แล้วมันสินึกภาพจินตนาการกับนาพร้อม มีอารมณ์โกรธ บ่พอใจบุคคลผู้นั้นผู้นี้ปุ๊บนี่ จากหลงอยู่แล้วนี่ จากหลงหรือจากโลภอยู่แล้ว เลยกลายเป็นโกรธ จากโกรธ หรือว่าตายในอารมณ์นั้น เสือกไปนรกเสยได้บัดนี้นะ เป็นจั่งซั่น จั่งว่าให้ทุกคนหันมาเบิ่งเจ้าของ มันเป็นของที่ละเอียดอยู่เด้ แนวนี้ ซึ่งพวกเฮาก็คิดบ่ถึงคือกันเนาะ ตะกี้เที่ยวไปวัดอยู่ หังไปจัดการพระ แม่นบ่ล่ะ พระเฮ็ดจั่งซั่นบ่ถืก เฮ็ดจั่งซี่บ่ถืก เฮ็ดจั่งซี่บ่ดีเนาะ ถ้าหม่องมันบ่ถืกอีหลีก็สมควรอยู่ดอก แต่ว่าเฮาต้องเป็นผู้รู้ เป็นผู้รู้พอสมควรคือกัน ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยกย่องไว้กับจิตตคฤหบดีอยู่ จิตตคฤหบดี ถ้าพระเฮ็ดบ่ถืกบ่ควรจั่งซี้ เพิ่นก็เข้าไปตักเตือนโลดดี เพิ่นรู้พระวินัยเด้บัดนี้ อันนี้ควร อันนี้บ่ควร เพิ่นรู้นะ บ่แม่นเว้าโดยบ่รู้ บ่แม่นเว้าโดยอารมณ์ ความบ่ถูกใจเด้ คนส่วนมากอะ เว้าโดยอารมณ์ โดยความบ่ถูกใจต่างหาก นี่คนละเรื่องกัน อันนี้เว้าโดยวินัย พระองค์นั้นก็ได้ขอโทษจิตตคฤหบดีพุ้นดี พุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ไว้หน้าไผเด้ บอกโมฆะบุรุษพุ้นเด้เพิ่น อู้ คำนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ โมฆะบุรุษเนี่ย เพิ่นเว้าคำสุภาพ แต่ว่าเจ็บแสบ รู้จักบ่ เจ็บแสบเลย บ่เป็นคนเลยเด้ โมฆะแล้ว เธอจงขอโทษคฤหบดีเดี๋ยวนี้ นั่นน่ะนะ ก็ได้ไปกล่าวคำขอโทษ นั่นแหละ กล่าวคำขอโทษ หากอาตมาทำผิดพลาดไปแล้ว ขอคฤหัสถ์ได้ยกโทษให้กับอาตมาด้วยเถิด นั่นนะ เพิ่นก็กล่าวขอโทษคืนคือกัน นะ จั่งซั่น มีอยู่ สมัยตะกี้ แต่ว่าคนซุมื้อนี้ ตามธรรมดาเราเห็นผ้าเหลืองก็ย้านโลด จักผิดจักถืกก็ย้าน ย้านหยัง ย้านบาปเนาะ บ่กล้าว่าแล้ว ย้านบาป ผิดกูก็บ่กล้าว่ากูย้านบาป แต่ว่าฮู้จักอยู่บ่ว่า ฮู้อยู่ว่าผิด แต่ว่าบ่กล้าว่า ย้านบาป ในขณะนั้นตัวเองกำลังบาป บาปแปลว่ากังวลเร่าร้อน ขัดเคือง ขัดข้องอยู่ในใจของเจ้าของ รู้สึกว่าบ่ถูกต้อง มันสิคิดอยู่ในนี้เนี่ย แม่นบ่ล่ะ มันสิ แต่ว่าบ่กล้า ทั้งอยู่ในหั่นแหละ แล้วก็ไปชวนผู้อื่นเว้าพร้อม แม่นบ่ ไปชวน ชวนแล้วเลยกลายเป็นนินทา เลยไหล สู่ความหลงไปเรื่อยๆ เลยเกิดกลายเป็นนินทา คอยจับผิดกันไปเลยเด้บัดนี้นะ ส่วนมากก็คือว่าเจ้าของก็บ่รู้ หรือบางคนรู้ แต่ว่าย้านบาปนะ ถ้ากินเหล้า เมาเหล้า จั่งซี้นะ ที่เฮาเห็นๆ แม่นบ่ล่ะ ถ้าพระว่า เอ้า กินเป็นยาดอง กินเป็นยา บ่ผิดดอก จั่งซี้ แต่ว่ามันยาดูแมงแท้ จั่งซี้นะ มันสิยาหาแมงบ่ ยาดูคักปานนั้น แม่นบ่ วันนี้บ่กล้าเว้า ถ้าเพิ่นมาสิเว้าสู้เพิ่นบ่ได้ เพราะว่าเจ้าของบ่ฮู้เนาะ นั่นแหละ เลยบ่กล้า ซื้อเลขจั่งซี้ ตักเตือนได้เลย ให้ตักเตือนได้เลย นี่คือผิดธรรมพระวินัยเด้ บ่แม่นเรื่องเอามาผิดใจไผเด้ คือมันทำลายเจ้าของเองนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นการทำลายโดยส่วนรวม ถ้าทุกคนรู้พระธรรม รู้วินัยทั้งเบิดโลกนี่ โลกนี่มันบ่ฆ่ากันดอก พุ้นน่ะ มันตีกันแผ่กระจายออกฮอดพุ้น ซื้อเลขก็ตักเตือนได้เลย ผิดเถียงกันก็ตักเตือนได้เลย ว่ามันบ่สมควรใน กาลเทศะต่างๆ ก็ตักเตือนได้เลย ไปซื้อเหล้าจั่งซี้ก็บ่ต้องขายให้ดอก ตักเตือนได้อยู่ ก็เบิ่งแน่มันป่วยอีหลีอยู่บ่ แม่นบ่ล่ะ ลักษณะนั้น ไปหาเอาเลขเอาหวยจั่งซี้ก็ตักเตือนได้เลย มันบ่ผิดใหญ่ดอก แต่ว่าเจตนามันพลาด อีกอย่างหนึ่ง ถ้าว่ามันบ่ผิดใหญ่สำหรับบุคคลผู้นั้นว่า แก้เอาแบบ มันมีทางแก้ได้ดอก เพราะเจ้าของเจตนาเฮ็ดเอาอยู่ตลอด ซื้อเลข ซื้อลอตเตอรี่ มันผิดเบิดละ นี่ล่ะ บัดนี้เลยเกิดกลายเป็นว่า พวกบ่ดีนั่นน่ะ เนาะ พวกบ่ปฏิบัติตาม วินัยนั่นน่ะ เลยพานพาให้พวกที่เขาเจ้าปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนั่น ถือว่าไปนำกัน นั่นแหละ มันก็เลยเป็นการลำบากไปหลายๆ อย่าง ซื้อเลขน่ะผิด เป็นหยังสิว่าผิด หลายๆ อย่าง ไอ้เล่นมวยมื้อนั้นน่ะ เบิ่งมวย เล่นมวย เบิ่งหนัง เล่นหนังมื้อนี้ ผิดเบิดนั่นแหละ อันนี้จั่งซั่น แต่บัดนี้เฮาอันเฮาเห็นแล้วเฮาก็ ส่วนมากมันอยากเบิ่งนำกันเนาะ แม่นบ่ บ้านเจ้าก็เลย เบิ่งนำกันนั่นแหละ มันเลยเป็นของถูกต้องไปเนาะ เป็นของถูกเด้ ว่าถูก คือเขาบ่คิดพ้อความผิดความถูก หรือว่าความสมควรหรือบ่สมควร ความเหมาะหรือบ่เหมาะ กับที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรมานี่เท่าใดแล้วนะ บำเพ็ญเพียรมาแล้วเอาชีวิตแลกมาทุกภพชาติได้ บ่ธรรมดาเด้ กว่าสิมาวางคันลองของธรรม กว่าจะมาวางพระธรรม กว่าจะมาวางพระวินัยลงแบบนั้นแบบนี้นะ พวกเฮานั่นคือกินมูลของเพิ่นคักๆ เด้ นักบวชกินมูลเพิ่นเด้ ใส่ผ้าเหลืองเขาอุ้มบาตรไปมันได้กินโลดเด้ ตั้งแต่พวกเขาไปปลอม พวกกลิงคะทั้งหลายนั่นเนาะ ไปปลอมบวชอะนะ เขาก็ยังใส่บาตรให้เนาะ สิไปว่าหยังกับอยู่ในวัดแท้ๆ ที่เห็นอยู่ว่าไป มันก็เป็นไปตามพิธี แม่นบ่ล่ะ นี่เขาบ่ได้เล็งอีหยังดอก เขาบ่เห็นหยังดอก บ่จักหยังดอก ว่าเขาบ่จักว่ามันเสื่อมเสียอันใด ถ้าโลกนี่เคารพธรรมเดียวกัน เคารพวินัยเดียวกันนี่ ทั้งโลกนี่ เฮ็ดเป็นเสมอกัน คือกันไปเบิดนี่ มันก็สบายหั่นล่ะ บัดนี้มันบ่คือ อันผู้ดีมีหน่อยที่ 100,000 สิมี 100 องค์อยู่บ่เนาะ ผู้ดีน่ะ 100,000 สิมีพอ 100 อยู่บ่นะ มันก็เลยเกิดกลายเป็นว่า ไอ้ที่ไปทางแสนนั่นน่ะ มันถูก ไอ้ที่มาทางร้อยนี่มันผิด เห็นบ่ล่ะ คือเฮาเทศน์จั่งซี้ผิดใจคนหลายเด้เนาะ แต่ว่าบ่ได้คิดว่ามันผิดกิเลส แต่ของหนึ่ง เกิดความเดือดร้อนจริงหรือบ่จริงนี่ น้อม เข้ามาหาว่า กูเป็นจั่งซั้นอีหลี กูเป็นคือเพิ่นว่าจั่งซี้นะ อันใดน้อมเข้ามาเบิ่งเจ้าของ เราสิเห็นความกังวล สิเห็นความเร่าร้อนภายในใจของตัวเองว่า มันเป็นอีหลีนะ บางคนก็คือว่าสัตว์ตายทำบุญหา มันก็มีเด้ ธรรมดาบ่ ขนาดนั้น มันสิเนียน มันสิมีความผูกพัน ไอ้ผูกพันนั่นแหละ อันเข้าใจว่าเมตตานั่นแหละ สิพาเจ้าของไปเกิดไปเป็นสิ่งเหล่านั้นนะ หมุนเวียนไป คือจั่งเฮาเลี้ยงหมาตัวหนึ่งนะ มีการหยัง ฉีดยาฆ่าพยาธิ หรือว่าฉีดยาฆ่าเห็บ ฆ่าเหา จั่งซี้นะ แล้วสมมุติว่ามันมีเห็บมีเหาอยู่ในหั่นจัก 2-3 พันตัวเด้ ในเมื่อตัวเองบ่ถึงพระโสดาบัน ต้องเวียนว่ายมารับและชดใช้ บ่มีทางว่าสิบ่ได้ชดใช้ ลักษณะนั้นเรียกว่าให้ระวังพวกเลี้ยงสัตว์ นั่นคือเฮาบ่รู้ คือความบ่รู้เด้ ถ้ารู้แล้วก็พลิกออกมา ถ้ารู้แล้วพยายามถอนใจออกมา ให้มันเป็นกลางให้ได้ สิว่าสิถึงพระนิพพาน โอ้ย บ่แม่นของง่ายปานใดดอก แล้วก็บ่แม่นของยาก ถ้าทำความเห็นให้มันตรงกับคำสอนเพิ่นแล้ว เมื่อความเห็นตรงแล้ว ก็ปฏิบัติโดยกายวาจา เป็นไปตามที่เห็นตรงนั่นแหละ นี่เฮาเว้าพื้นฐาน ซึ่งมันมีอยู่ทุกบ้านนั่นแหละ เห็นบ่ มีทุกบ้านเด้ พวกภิกษุนักบวชบางพวกบัดนี้ วันศีลวันพระเลยขนเอาขนมกองจูนพูนไว้เด้ บ่ได้ปันผู้อื่นเด้ เอาไว้ให้พวกพระเฒ่าทั้งหลาย พวกยังมีลูกมีเมียอยู่นั่นน่ะ ก็เอาไว้ถ้าปันลูกปันเมียนั่นแหละ แต่ว่าไทบ้านก็เห็นอยู่เด้ คือหังเต็มใจอยู่เนาะ เดี๋ยวแถมซ้ำไปบอกแม่สูมาแหน่ ก็มีเนาะ ไปบอกอีนั่น ไปบอกอีนี่ ก็ขนพาหน้ากัน แต่แทนที่สิแจกและก็กระจายให้มันเสมอกัน นี่เอิ้นว่าฉันทะ มีความลำเอียง มีความพอใจในราคะอยู่เด้นี่ ฉันทราคะเลยล่ะ อันนี้ แล้วก็บ่ได้เข้าใจเลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันต้องเป็นของแจก ของแบ่งเสมอกัน นั่นแหละ มันต่างกันอยู่ กองจูนพูนเต็มทั้งหลังอยู่เนาะ ผู้บ่มีก็บ่มี บางพวกก็เก็บสบู่ยาสีฟันไว้แต่ขาย พวกมีร้านค้า หรือมีพี่น้องในร้านค้า เข้าไปเบิ่งในอันห้องเก็บของอันสังฆทานกองจูนพูนอยู่ก็เลือกเอาล่ะ เพิ่นก็พาลูกพาเมียเพิ่นมาเลือกเด้ เลือก อันนี้เป็นสบู่ อันนี้เป็นยาสีฟัน อันนี้เป็นแปรงสีฟัน เลือกยาสระผม โอ้เนี่ย เลือกไว้ถ้าขาย เยอะแยะ นี่แหละ เขาบ่ได้รู้จักอีหยังดอก อันเดียวกับพระวินัย แต่ว่าถ้ามีผู้รู้อยู่นั่น ก็ยังบ่กล้าเตือนเด้ ผู้รู้ก็บ่กล้าเตือน ย้านบาป ย้านบาป อันที่จริงแล้ว ในขณะนั้นตัวเองกำลังบาป ทั้งๆที่รู้นี่ บาปแบบกังวล เร่าร้อน อุ้ย บ่แม่น บ่ถูก คนนั้นบ่มีน้ำใจ คนนั้นนี่มันได้มาแล้วก็เอาไปขาย เอาไปจั่งซั้นจั่งซี้ นี่คือความกำลังกังวลและเร่าร้อน อันนั้นละเอิ้นบาปอยู่กับหม่องเลย การตักเตือนนั่นแหละเป็นบุญ จักว่าล่ะ บ่ได้เป็นบาปดอก ผู้นั้นก็รู้ ผู้นั้นก็รู้ แม่นบ่ เจ้าของก็คลายความกังวลได้ เนี่ย ผู้นั้นเฮ็ดผิดก็รู้ ผู้นี้ก็คลายความกังวล หมายถึงผู้เตือนก็คลายความกังวลในตัวเองได้เด้ มันบ่อัดอั้นนะ มันบ่อัดไว้ ในใจเจ้าของนั่นแหละ พวกเจ้าว่าแม่นหรือบ่แม่น เจ้าบ่ใส่ ก็จั่งซั้นแหล้ว ถ้าเฮารู้ เฮาก็บอกโลด ที่เฮาบอกนี่ เฮาบอกเพราะว่าเอื้อเฟื้อ แล้วก็มีความหวังดีต่อศาสนาพุ้นติ บ่แม่นเฉพาะคนผู้เดียวเด้ มันกว้างกว่ากันเด้ มันสิกระจายต่อพระวินัยต่อไปอีกนะ แล้วส่วนมากมันก็เกรงใจเนาะ ย้านบาป ลักษณะนั้น จั่งซั้นแหละ ย้านเขาเครียดเนาะ อันนี้ ย้านเขาเครียด เป็นจั่งซั้นแหละ เครียดก็มันผูกคอตายแม่งเลย เป็นหยังเนาะ ข้อยคือบ่ย้านหึ แล้วแต่ไผสิซัง กินขี้ดังโลดถ้าซัง แม่นบ่ล่ะ ถ้าเครียดก็ผูกคอตายโลด มันไปจั่งซั้นเด้ พุ้น เฮาเบิ่งการไกลไปพุ้นเด้ บ่แม่นส่ำนี้หนึ่งเด้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ย้านตาย จักบ่ล่ะ เพราะมันเลยตายไปแล้ว มันรอแต่ตาย ซื่อๆเด้ มันบ่ได้ย้านจักเม็ดเด้ นั่นแหละ ถ้าเฮาเห็นความเป็นจริงแล้ว แม่นย้านมันก็ตาย แม่นบ่ย้านมันก็ตายอยู่แล้วเนาะ แต่นี่มันตายก่อนตาย มันสบายดีเด้ นั่นแหละ มันสบายดี เรื่องอัตตา เรื่องตัวตน เรื่องตัณหา เรื่องความอยาก เรื่องอีหยังนี่ ถ้ามันทันแล้วมันก็บ่ยากดอก มันก็หยุดแหละ ถ้ามันทันแล้ว มันเห็นความจริงแล้วมันก็ยอมรับในอนิจจัง ในทุกขัง ในอนัตตา อนิจจังเฮารู้ เกิดดับ อนิจจังกับอนัตตาเป็นอันเดียวกัน ถ้าเฮาบ่ยึดมันก็บ่ทุกข์ ใจเฮาบ่ทุกข์เด้ มันบ่มีความรู้สึกว่าทุกข์ภายใน มันเหลือแต่กายเท่านั้นที่เป็นทุกข์ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ยึดว่าทุกข์ ก็รู้แต่ว่า โอ้ มันก็เป็นจั่งซั้นของมัน มันเป็นจั่งซี้ ปวดก็หายาแก้ปวด คือป่วยนั่นแหละ ร้อนก็เฮ็ดให้เย็น หนาวก็เฮ็ดให้อุ่น หิวก็หาให้กินเท่านั้นเด้ล่ะ เพียงแต่รอมื้อตาย มันยอมรับแล้ว มันบ่ฝืนดอก มันธรรมดา ธรรมดานี่เอง คือตายจั่งซี้ คือยายบัวไสเจ้าย้านตายอยู่บ่ นะ ก็จั่งซั้นแหล้ว นึกถึงแล้ว ยามใดมึงสิตายซะด้วยซ้ำไปเด้ มันบ่ได้ย้านเด้ เวลานึกถึงความตายมันเย็นสบายเด้ ยามใดมึงสิตายเนาะ กูค้านกินข้าวเด้ มันยังตัวเดียวหนึ่งแม่นบ่ล่ะ มันสิเป็นจั่งซั้น แต่ว่าเรื่องทุกข์ใจสิกระวนกระวาย ย้านตาย ย้านบ่เห็นลูกเต้าเหล่าหลาน หรือว่าตายแล้วย้านบ่มีคนมางานศพ พวกนี้มันบ่คิดพ้อดอกเนาะ แล้วแต่ไผแม่งสิมาบ่มาเด้ เน่าเหม็นอยู่หั่นก็ซ่างหัวมันสูเด้เนาะ ของเฮามันซ่างหัวมันบ่แห้งแล้วแหม อันว่าให้ยายศิลป์ เจ้าย้านอยู่บ่ยายศิลป์ เซาแหน่จักหน่อย 0.1 เปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ 99 ย้านตายปะลูกปะหลานไปจั่งซี้เนาะ ย้านตายปะผู้นั้น ย้านตายปะผู้นี้ ย้านตายปะทรัพย์สมบัติอันนั้นนี่ก็มีเด้ นั่นแหละ รวมแล้วแต่ย้านทั้งหมดละ แต่ว่าก็ต้องตายคือเก่าอยู่เด้ นี่เนาะ ก็จักสิย้านเฮ็ดหยัง ก็มันต้องตายอยู่แหม ฉะนั้นถ้าย้านตายก็ภาวนาไว้ พุทโธไว้ ถ้าไปคิดพ้อยามใดมันสิย้าน ก็เรื่องหันเข้ามาพุทโธไว้เด้อ เฮ็ดหยังอยู่ก็พุทโธไปเรื่อยนั่น ถ้ามีโอกาสนั่งก็นั่งภาวนาจับลมหายใจ อันนี้ฐานที่ตั้งอย่างใหญ่ ฐานใหญ่ กรรมฐานใหญ่คือลมนั่นแหละ กลับมา ยืน นั่ง นอนได้ ส่วนมากเดินมันจับลมบ่ได้ดอก แต่เดินไปตั้งแต่มันสูน หรือว่าอารมณ์อันใดที่ในการกระทบกระทั่ง พบปะผู้คนหรือการทำการทำงาน มีความสูนโมโหบ่พอใจ ให้หลายๆคนสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นหายใจไว้อย่าคิดนะ อันนั้นมันสิค่อยสงบระงับลงไปของมันเลย มันยังสูนอยู่ก็สูดหายใจเข้าอีก กั้นหายใจไว้อย่าคิด นะ มันสิใจขาดก็หายใจเข้าใหม่ อย่าคิดนะ มันสิค่อยทุเลาเบาบางลงเองจังซั่นแหละ เอ้า ภาวนา ไอ้ สมาทาน สา ธุ